Nyoe harôh tamaklum uroe nyoe, Abu Syaki, hamba. Kadang-kadang na sidroe dua droe nyang ka seunang lah. Tapi nyang bunoe teupeu, nyang ata seunang nyan kon hasil icok ata peujuangan, kon hasil icok péng. Jeuet takoh Panglima peugah, Bang? Jeuet, Bang, jeuet. Putra bukti nyan dakée meuteun meugagak tapi keudroe-droe thon 2012 nyan toh di mimba, di mimba. Iban? F T A dapat apa kamu rikun? Eh, yang timbak-timbak ureueng Abdi. Ini tengah Abdi. Meunyoe bagi nyang kana meurumpok, bagi nyang kana jabatan, bagi nyang toe-toe deungon peujabat, nyan nyoe ka mapan lah, hana ka geuteungoh-teungoh laju, ada hana troe geumban, ada hana sép, ada han troe lagée ngon, tapi ka geuteungoh. Tetapi ramé ureueng, ramé mantong nyang hana. Ya. Teuma pakon ureueng nyoe kon hana meungeuluh. Man. Buet lagée tapeugah nyoe kon tarék bak garéh peujuangan lom, Bang. Buet peujuangan nyoe buet kai keurabée-keurabée lé padub-padub droe ureueng. Sehingga meukeurabée lah ureueng-ureueng di Aceh, Bang. Jadi lambek neupeugah meuteue adé hana. Teuma nyang lagée droe na duek keu, na meurumpok duek keu DPR, meunan di ureueng laén. Na nyang tahap awai lom. Meunyoe adé, seuadé-adé jih nyang kalon, takalon nyoe hana ada nyan. Kadang-kadang laju manusia lupa daratan watée ka geuteumé manfaat bacut, lupa daratan, tapi nyan hana mandum. Hana mandum. Sudah? Meunyoe nyang seuadé-adé jih hana. Kiban wah, kiban wah, Panglima? Nyang seuadé-adé jih nyang geutanyoe harapkan nyan hana. Ladôm-ladôm, artinya watée na geusinggah ipo bacut kemungkinan lupa daratan, tapi hana mandum. Nyan, nyoe berarti itu nyang jawab nyang pertanyaan droe, jaweueb lé droe, namban hana peugah meuteue hana nyoe hana jih, nyan kan jaweueb droe nyoe. Ya, kon bunoe meunoe, bunoe kon teumeubahas meunoe. Seolah-olah watée geupeugah Syeki nyoe, péng saboh ti, icok dipoya-poya kawak nyan. Nyan hana ada nyan. Kiban cara cok dipoya-poya di luwa ureueng kon keunong teusandung kasus korupsi. Sabab inoe BU mantong inoe asai na kasus korupsi tai droe. Panglima, neuteu'oh huköm Indonesia, Panglima, kan? Bèk neupeugah bah drop-drop, neuteu'oh huköm Indonesia, kan? Hai ka bukti jih kan nyang ka drop-drop nyan kan ka teubukti. Nyang keuh neuteu'oh huköm Indonesia, kan? Hana kuteu'oh itu. Nyan mantong deh. Ha, nyan hana teu'oh aku. Pokok jih sabe masalah itu. Hukum Indonesia, Pang Asahan, jadi apabila mengganggu stabilitas pemerintahan pusat, nyan mandum dijerat dengan segala cara. Ketika kalau mengganggu dengan pemerintahan pusat, menyejit di sengap, di sengap. Ngon pemerintahan Jakarta. Jadi, dia peugah lôn-lôn. Jadi, dalam hal nyoe, geutanyoe ateueh neutanyong ilôn ho péng nyan, ilôn pane kutu ho péng nyan, ma ilôn hana tamong lam sistem nyan. Cuma nyang lôn teupeue lagèe nyan keujadian jih. Ho ibak lôn hana lôn teupeue, peue ipajoh kawak nyan pun hana lôn teupeue. Cuma inti jih nyang harôh bertanggung jawab, meunyoe di dalam perjuangan komando nyan panglima. Ada na kejadian nyan. Meunyoe dalam pemerintahan nyan gubernur dan wakil gubernur. Nyan watèe masa nyan adalah Doktor Zaini ngon Muzakir Manaf. Nyang péng lapan ratus lapan puluh miliar nyan. Ha, jadi nyoe harôh teupeue Pang Asahan. Nyan hana rôh droeneuh, bèk na bela keu ureueng hana nyang lagèe nyan. Droeneuh peuseulamat droeneuh mantong. Nyoe memang droeneuh hana. Kon bela, ini kon bela katanya. Uroe nyoe ata nyang ka padub thon keumudian, meuseu memang ata nyan péng lagèe meunan mawöt tai droe bri. Contoh tapi. Nyang lagèe baroesa 15 miliar, nyang bak BRA. Nyang keutinggai dah play drop mantong. Kau kan dengar jadi. Nyang maka jih lembaga. Nyang ketua DPRA, DPR. Ini tetap selalu bermasalah tengah play drop, Bang. Nyan mantong pike. Neuteu'oh huköm tajam keu bawah tumpul keu atas, nyan keuh meunan huköm Indonesia. Jadi lôn gubernur mantong, Pang Asahan beujeuet keu wakil bupati mantong. Nyan mantong iro. Bèk na pikir laén. Iro pikir nasib lôn mantong. Mungkén bicara bèk teujerat hukum. Nah, dia tu punya ada pikir dia yang kena tip droen mantong. Eh, wajib bèk calon droen pimpinan. Mesti ada pikir dia. Kok, jadi keu wilayah droen mantong. Keu wilayah droen, wilayah timu. Nyan maksud lôn. Nyang peugah, maksud lôn. Nyang kena peugah piti siapa? Kena peugah piti, guru dukung keu Panglima Asahan. Ha, ngon nek tu. Nyan ka göt nyan. Mudah-mudahan boleh lewat ureueng droen. Nyan mantong, Pang Asahan. Jadi, artinya meunoe, ureueng harus daya beutôi-beutôi na perasaan, na hati itu yang sesungguh jih. Keadaan di lapangan nyoe le that teuntara. Bahkan cit 25 ribu ada perang teuntara. Nyoe lhèe ribu mantong hana keadilan. Jadi, keu kiban cara.